पेला लुगायाँ पियर जाती नी, तो अपना आदमी भी, न्याती भी निकलती नी, तो न्याती निकलती वंटे पे बात करती नी, फोन तो था कोनी ज्यादा, ने वेता भी तो अतरी बाता नी करती। ने आजकल जमाना भी था लिया के घर ती नी निकलेगा, ने पेला तो कॉल, बेगा वहीं कॉल, उतरेगा वहीं कॉल, ने घर जाइने केगा क्या हो रिया है, क्या कर रहे हो, तो क्या कर रहे हो तो जानो नी थो, काटी गया छोड़ी ने, तुम्हारे बिना अच्छा ही नी लग रिया। वाह देखो बाबा, अच्छा ही नी लग रिया इनको, हैं? के कतरी देर के पहुंच गए थे तुम? के मैं तो बहुत हदी आ गई थी, हैं? वो बहुत उजाला था, दन मरा जो आत्मा ही था, मैं तो वहां पूग गई थी। मम्मी ने पापा ने सब वो कूड़ा पे थे, गोइंग टू कूड़ा पे थे, मैं भी गोइंग टू कूड़ा पे आ गई, हैं? नींद रहे थे तो हम, मेरे से नींदा ही नी गया, यहीं बैठी हूँ, मूंगफलियां खा रही हूँ। हाँ, मूंगफलियां खाती रही जे। मैं तो कहा कई वही रह्यो है। घटनाएं कैसी बताएगी, पता है? ये आज क्या हुआ मालूम है, मैं जैसी बस में बेवा गई नी, तो बस आगे निकलेगी, मैंने हाका करिया, तो बस वाले ने हुणे ही नी, तो मैं भी चली गई बस में, बाई, बस वाले को बहुत खरी खोटी सुनाई मैंने। देखो तो, पहलवान बनी है ये। बापड़ा आदमी का टापरा में सही रहा है। बैठ गई। ने अणा को नी, गाड़ियां पे, गाड़ी फोर, टू व्हीलर है ना, बेवा पे को स्टाइल अलग है। एक कोरे बेगा, ने पग लटकाई लेगा, ने बापड़ा जो हंजा का के मैं विश्व सुंदरी हाँ, क्या डसी को आवी होय नी, तो पड़ी जाओगा। हाँ, सही कही रहो।